Mynta ka sngi, ka phang ka wow klam o, toh u buh chwa o ya ka jingkylli ha phi. Ka ye ka sabon kawa ju pynemkam phi manda sum phi? Ye ki pynemkam phi ya katu ka sabon? Toh mo lang ba ka jingyoo yong i ya ka advertisement ha ka television, lane ha ka social media, lane yoh la si lang ba ka jingong lane kata ka recommend na ki paralok parajor, ne kiwa ha yung ha sem ki yong i. Bad yoh la si em na pyrdi yong phi kiwa kham stad lane kiwa em ya kata ka jingstad chaphang kini, wa thied phi ya ki sabon. Da pait chwa phi ya ki ingredients ki ye kiwa em, bad ki ye ki wym em ha katu ka sabon, dep da thied phi ya kitu ki sabon. Tæ u tip phi ki ye ki sabon kiwa miat kiwa bha wow pynemkam, khamtam manda sum da sait i, da pait ya kani ka video ha wa kut, khnang wa yow yoh phi ya ki jingtip kiwa pynbha pynmiat ya ka snieh doh bad ya ka jingim ka yong phi. Tæ lada pait i ya ka jing advertisement ya ki sabon kiwa phær kiwa phær, em wa advertise i, lane lada pait i ha ki label ki yong ki, em ki sabon kiwa thoh toilet soap, bad em kiwa thoh duh bathing bar. Tæ katkam ka standard yong ka Bureau of Indian Standard, da mih ko ya kini ki aiñ lane ki condition, wa kino kino ki sabon kiwa em ya ka TFM, lane kata ka total fatty matter kawa 60 lane chajrong, ye ki advertisement kam ki toilet soap, bad ya kitu ki wym em ya kani, tæ ym ye ki u advertise lane ym ye ki u ong ya lade kam kita ki toilet soap. Ka nuksa hini man ko kam ka Pears wa ka Dove. Tæ yoh la si ka jingkylli kawa mih hini, wa kamno itæ ka toilet soap. Tæ manda ong o toilet soap, yoh la si ha ka jingmut jingpyrkhat ka yong phi wan kani. Tæ lada wan kani, tæ sngewbha u comment, pynyoo wa pait sakhiat phi ya kani ka video, bad lang ba ka jingsnoh kti lang ka yong phi u yoh phi chibun ki jingtip ha kani ka program. Tæ lada pait i ya ka meaning yong ka toilet ha ka dictionary lane ha ka internet, chem iwa kani ka kyntien toilet mem mut ko duh ya kani, hynrei hap ko le ya kata ka jingleh khuid, ya kata ka jingsuba lane ya kita ki ju wow pynemkam i na ka bynta ka sum ka sait, na ka bynta ka wow leh khuid ya lade lane ka yung ka sem ka yong i. Katwa kini ki bathing bar pat, kamwa da ong ani, ym em ki ya kata ka TFM kawa 60 lane chajrong, ni tæ daw ym ye ki advertise ya lade kam kita ki toilet soap. Bad lada pait i ya ki jing advertisement ki yong ki, wa pynemkam ya ki kam ki sabon wa sum. Ho, lada i em i ya kata ka snieh doh kawa miat, kawa mem, ka wym toh kawa tyrkhong lane kata kawa dry, hoi hi u pynemkam i ya kini ki sabon. Hynrei lada em i ya ka snieh doh kawa raw lane ka snieh doh kawa phær, kawa rap, ya, tæ mem bha u pynemkam i ya kam kini ki sabon. Tæ lada pait i ha kani ka graph, em katto katni ki sabon kiwa da hap ha ki grade kiwa phær kiwa phær. Mo, kiwa hap ha ki grade 1 da em kam kini ka Mysore Sandal, ka Cinthol, ka grade 2 da em tu, bad ka grade 3 da em kini. Tæ kawa sngewsih u ong hini, wa ka jingkheiñ yong i ya ka Lifebuoy kam ka sabon kawa miat kawa bha, hap ko ha ka grade 3. Ka grade 1 man ki kiwa em ya ka TFM kawa em 76 lane chajrong, tæ toh ki sabon kiwa hap ha ka best category. Katwa ki sabon kiwa em ya ka TFM kawa 70 lane haduh hapoh 76, em ki ha kata ka category kawa ar lane kata ka grade 2. Bad ya kitu ki sabon kiwa em ya ka TFM kawa 60 lane chajrong khajiak, hap ki ha kata ka category kawa le lane ha kata ka average sabon. Tæ pait chi katu da pynemkam phi ya katu ka sabon ka yong phi ha ye kata category hap ko, bad toh mo ka sabon kawa bha lane kata kawa best na ka bynta ka yong phi. Tæ lada pait i ya kani ka TFM, hino u chem i ka, lada chim i ya kano kano ka sabon, pait i nadin, tæ em kani ka jingthoh ya kata ka TFM mo. Yoh la si kam ki nuksa mo, lada pait i ya katto katni ki sabon, lada pait i nadin em kiwa thoh grade 2 bad ka TFM value, em kiwa thoh grade 1 bad ka TFM value. Tæ lang ba kani ka TFM u yoh i chibun kata ka jingtip mo, wa kini ya ka jait sabon kawa nga pynemkam mo ha ka jingim ka yong nga, kawa bha mo, kawa bha mo. Tæ lada pait i manda dep sum i bun sien, ju raw kani ka snieh doh ka yong i, lane manda buh i chiprot, mih kiwa leh mo. Manda buh i chiprot, yoh la si mih kiwa leh. Lane ju mih kam kynja ka jingbuit ya ki doh ki yong i ha ki bynta kiwa phær kiwa phær. Katu toh ni daw yong sabon mo, ye ko man. Tæ lada pynemkam i da ka TFM kawa heh, chibun u lait i na kitu. Tæ lada pynemkam i da ka TFM kiwa khian, chibun wow ktah ko ya ka snieh doh ka yong nga ka yong phi lang ba ka jingtyrkhong. Bad la ka jingpynemkam slem ya kini ki sabon, ye ko ktah la ya ka jingkoit ka jingkhiah ka yong i. To man kiwa sian, to man kiwa husiar, manda thied sabon phi dini, share le ya kani ka video cha kiwa ha yung ha sem, cha kiwa maya ka yong phi. Khnang wa manda thied sabon sum ki dini, yoh ki u pait ya kani ka TFM. Khnang wa yoh u ye ki u jied kata ka sabon kawa bha kawa miat na ka bynta ka yong phi. Bad la wa da sngewyoh myntoi phi ya kani ka program, kawa u pynkamo ya phi wa pu em like phi ya kani ka video. Sngewbha u like, ka jing like ka yong phi u man ko kam ka dak wa phi sngewyoh myntoi phi na kani ka program, bad ka YouTube yoh ko ye recommend cha kiwa bun kiwa lang. Nga la kam u nongchna ya kani ka program, ha kawa u sngewyoh mynsiem chuh chuh, u chna chibun ki video, ha kawa u pynbha pynmiat ya ka met ka phad, bad ya ka imlang ka sahlang ka yong i. Bad kam ka jingpynkamo wa ka jingklam yong nga heini, ymtoh put ko duh kani ka TFM wa u ye u batai ya ka jingbha ka jingmiat yong ki sabon. Em le chibun ki bynta mo, kam kita ki chemicals kiwa pynemkam ki ya kita ki ingredients, ya kita ka fragrance, bad kam ter ter. Kini le ye hi i u pait, ye hi i u jied ha kawa u pynbha u pynmiat ya kata ka sabon wa u pynemkam i ha ka jingim ka yong i. Bad lada ong o chaphang kini, yoh la si u em phi ha ka confusion, yoh la si u em phi ha kata ka jingwym sngewthuh. Tæ wa khnang wa yoh u man ko kawa suk, tæ pait ya kani ka TFM. Kat nang heh ka TFM, kat tæ nang bha kata ka sabon wa pynemkam phi na ka bynta ka snieh doh ka yong phi. Tæ ri sumar ya lade ya ka snieh doh ya ka doh ka phad ka yong phi, khnang wa yoh u lait phi na kano kano ka jingktah hadien ha ka jingim ka yong phi. Tæ khublei chibun, kani toh ka UDIT, u pynkut o ya kani program ha kani ka por.